Nyang geucok oleh Allah beureukat udeb geutanyoe dalam bumoe Allah. Pakon, Teungku, geucok beureukat? Geutanyoe hana taturi ulama, kiban cara taturi huköm-huköm Allah. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sadaqallahul azim. Ikraman wa ta'ziman ulôn tuan kepada Al-Mukarram Abi ma'a keluarga, dan kepada seluruh dewan guru nyang seumeubeuet uroe atau nyang seumeubeuet malam, insya Allah, Allah peumuliakan kepada ureuëng nyan ban bandum. Amin ya rabbal alamin. Dan hana tuwo lôn cit nyang ulôn tuan peumuliakan kepada seluruh anggota kabilah Al-Munawwarah nyang ka dapat berhadir, walau keudeh lam ujeuen semangat untuk menghadirkan acara. Dalam tujuan dan maksud bék keunong hukuman. Akan tetapi, na cit sidroe atau dua droe na nyang keunong hukuman. Kadang di gobnyan hantom geujak, meukeuphon bak geujak malam nyoe, meukeunong hukuman bak jalan langsung. Langsung bak jalan keunong hukuman, ya. Ya, kan? Nah, nyang cok nyan hana tatusoe. Maka dalam ayat tersebut, geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Allah bri nikmat keupada geutanyoe, nikmat iman dan nikmat Islam. Seandai jih hana dua boh nikmat bak geutanyoe nyoe, hana akan tateupeue nikmat-nikmat nyang laén. Nyoe geutanyoe troh keunoe u dayah, troh keunoe bak malam Jumat nyoe karena pemberian nikmat dari Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Han ék tabileueng akan pemberian nikmat dari Allah kepada geutanyoe bak malam nyoe. Sungguh nikmat. Nyoe. Nyoe ka? Tanyoe rubah bak jalan. Meunyoe rubah, geutanyoe rubah han tagisa lé keunoe dayah. Nyoe. Nyoe ka? Tapi dengan semangatnya beliau untuk niat perjuangkan agama Allah, troh bak malam nyoe dalam keadaan sakét. Takbir! Dalam saboh hadis Rasulullah memperingatkan kepada kita hambanya Allah tentang akhir zaman. "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha, fayabtalihimullahu bi tsalatsatin baliyah. Ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim, wa tsani yusallitullahu ta'ala sultanan zaliman, wa tsalitsu yakhrujuna minad dunya bighairil iman." Kheun Nabi, akan troh bak saboh masa umat lôn akan jipeujiôh droe ngon ulama. Teungku-teungku nyang ulôn tuan muliakan, bak uroe nyang geutanyoe udeb nyoe, dalam minggu nyoe, Allah neucok pulang ulama geutanyoe. Salah sidroe jih ulama nyang raya neucok lé Allah di Aceh dalam minggu nyoe, Abu Lueng Angén. Na neuturi? Na neuturi? Na? Na, hana neuturi? Soe? Soe? Hana neuturi? Turi. Nyang hana turi soe? Ci tunyok nyang hana turi. Soe hana turi? Soe? Nah. "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama." Ureuëng nyang hana turi, ureuëng tersebut jiôh ngon ulama. Ureuëng nyang jiôh ngon ulama, fayabtalihimullahu bi tsalatsatin baliyat, neujok oleh Allah kepada ureuëng tersebut lhée boh bala. Yang pertama, yarfa'ullahul barakah, neucok beureukat oleh Allah bak ureuëng tersebut. Peue-peue mantong beureukat nyang dimiliki oleh beliau neucabot oleh Allah. Salah saboh jih beureukat. Peue beureukat nyang neucok oleh Allah? Putra na bak droeneuh? Ha? Na neumeukat? Na neumeukat na kah? Na. Ha, pokok jih na jilée. Droe na neumeukat? Na. Na. Nyang geucok oleh Allah beureukat udép geutanyoe dalam bumoe Allah. Pakon Teungku geucok beureukat? Geutanyoe hana taturi ulama, kiban cara taturi huköm-huköm Allah. سيأتي زمان على أمتي يفرون من العلماء والفقهاء. Ureuëng nyang peujiôh droe ngon ulama, ureuëng nyang peujiôh droe ngon ureuëng ahli-ahli huköm, ureuëng nyang meutahui akan huköm-huköm èleumèe Allah. Soe nyang turi huköm èleumèe Allah? Teungku di dayah, ulama, teungku di dayah, ulama, teungku di dayah, ulama. Meunyoe tabeunci keupada ureuëng nyan, neubi oleh Allah lhèe boh bala. Nyang ka lheueh meuseubut nyoe padum boh? Saboh. Padum boh nyang ka lheueh meuseubut? Ha? Saboh. Putra, putra? Ha? Neucok beureukat oleh Allah bak geutanyoe hamba Allah, terkhusus umatnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi nyang kheun. Keumudian, ureuëng nyang peujiôh droe ngon ulama juga neucabot bak ureuëng tersebut, والثاني يسلط الله, bukon keuh neucabot, akan teutapi neujok keupada ureuëng tersebut peumimpin nyang zalim. Nyang geutanyoe rasakan jinoe di Indonesia, kon di Aceh, Indonesia. Nyoe lagèe nyan peumimpin. Nyoe lagèe nyan, nyoe, nyoe lagèe nyan, nyoe. I lôn hana lôn peugah nyoe. Nyang peugah nyoe ureuëng droe. Hanjeuet brôk dan keu sidroe ureuëng, yôh gohlom taturi ureuëng tersebut. Kadang ureuëng nyan göt hana teutuoh lé nyoe. Nyoe Muhsin Al-Kazi. Nyoe. Nyang tanyoe kalon hana göt. Nyang tanyoe kalon hana göt, akan teutapi Allah neukalon nyang leubèh göt bak ureuëng nyan. Hana pat geutanyoe peusalah. Ka Muhsin? Padum boh ka na? Padum boh? Keudua. Nyang peurtama putra bunoe? Cok beureukat. Nyang keudua? Ha? Kon backup, kon backup. Nyang keudua putra? Ha? Putra? Geujok, geukirém peumimpin-peumimpin nyang zalim oleh Allah keupada geutanyoe. Keumudian nyang keulhèe, di saat maté geutanyoe, lagèe jih, lagèe lam sagoe jih, droe meurubah, droe meurubah laju. Allah neucabot bak ureuëng tersebut, akan peue neucabot? والثالث يخرج من الدنيا بغير الإيمان. Allah neucok bak ureuëng tersebut hana seulamat iman 'oh watèe maté. Kiban maté hana seulamat iman? Nyan, tameuna watèe, hana teuglom mata watèe. Nyoe meunan, hana meurumpok kalon lom ureuëng meuninggai. Toh na kalon ureuëng meuninggai? Ha? Walau keudéh ureuëng nyan na kalon, hanjeuet tapeugah aib bak gob. Tatôb keudroe teuh. Nyoe Muhsin. Nyoe, teutap dai Muhsin. Nyoe. Nyoe, ka. Peue barang gapeue, bak malam nyoe geutanyoe hadir sidroe hamba Allah nyang geuakui han geuakui beliau sangat cinta kepada agama Allah, ngon musibah geujak keunoe han geutamong rumoh sakét. Ci buka doa tiga. Nyan. Nyan. Lagèe nyan luka meunyoe tanyoe ho tajak? Ha? Woe u rumoh, tawoe u rumoh. Kadang gobnyan meunoe ingat, keu nyoe meunyoe kuwoe geutrom ku. Yo, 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 ya. Kadang nyoe meunyoe kuwoe geutrom ku. Kadang malam nyoe phôn kujak. Padum malam ka neujak malam Jumat? Sabé, sabé. Takbir di kata, sabé, sabé. Takbir di kata. Allahu Akbar. Ya? Walau keudéh. Kiban peugah nyoe? Ha? Kiban? Ka Azmir. Hamba Allah geutanyoe sidroe teuk, sagoe jih. Baroe uroe ira mupak ni. Ha? Dah tatu bak muka, ka? Ya. I gobnyan. Ka. Gobnyan. Contoh dua geuh, sagoe-sagoe geuduek. Nyang pat sidroe, pat sidroe. I gobnyan mupak geuh geujak malam Jumat. Keubeutulan mupak geuh Jumat mè nyan. Déh bak nyang mupak. Déh bak cot déh, déh bak cot, keudéh lah. Ya, ugoe jih, keudéh. Nizam, Nizam. Peue na di gampông droe guna li. Teugalam trôh ada dua, ya, inan rubah. Dara trôh enam ugoe jih. Watèe tutoe nyan na, inan ka meusireuk-sireuk inan. Roh meucôm aspal, sida nyan na icôm. Ya. Pokok jih, Allah neubri nikmat keupada geutanyoe sehingga han ék tapeuhitong. Salah saboh jih nyoe nikmat. I gobnyan mupak nyan na nikmat, trôh keunoe na nikmat, peue nyang geuduek nyan geuduek teumiké nyan peue geupeugah lé nikmat cit nyan. Nyoe, seandai jih hana geubri nikmat, peue na teumiké man? Hana sapeue na habéh. Nyoe, maka oleh karenanya geutanyoe akan tarenungi bak minggu nyoe dan bak thon nyang ka lheueh akan thon-thon nyang ka ukeue enteuk. Allah. Tameulakèe bak Allah beugeupeupanyang umu ulama-ulama geutanyoe walau keudéh ka tuha. Amin. Seuôt. Amin beurayeuk. Amin ya rabbal alamin. Abu Lueng Angen neuwoe bak Allah pajan? Pajan uroe kama? Uroe Minggu. Uroe Minggu neuwoe bak Allah. Pat teuh neuwoe uroe kama? Bèk dikhém. Neuwoe bak Allah di rumoh sakét. Abu Paloh Gadeng almarhum, اللهم اغفر له, pat teuh neuwoe bak Allah? Di rumoh sakét. Rumoh sakét nyan teumpat meuninggai ulama nyan. Peujeuet nyan? Nyan. Inan trôh ajai ulama geutanyoe. Walau keudéh rumoh sakét nyan na ureueng pungo. Na ureueng pungo rumoh sakét nyan? Na, soe na eu? Ureueng pungo laén, ureueng pungo na keurengkeng geuh, na keurengkeng droe geuh. Ulama kalon keurengkeng, cukôp lagak jiseudia teumpat. Cukôp lagak jiseudia teumpat. Man Allah neujeumputkan ulama geutanyoe di rumoh sakét nyan, nyoe tanda keu rumoh sakét nyan. Nyoe, nyoe bukon nyang nyoe, nyoe nyang kon, kon. Nyan nyoe. Nyoe geuh, kon nyoe, bro. Nyang jeuet tacok keu keusimpulan nyan putra. Lhèe boh bala nyang neubi oleh Allah apabila umat Nabi Muhammad dipeujiôh droe ngon ulama dan apabila umat Nabi Muhammad dipeujiôh droe ngon ureueng-ureueng nyang mengetahui akan ileumèe Allah. Jinoe kiban cara tateupeue ileumèe Allah? Peu keuh deungon cara ureueng nyan atau deungon cara aneuk murid ureueng nyan? Jinoe nyang geutanyoe teupeue akan ileumèe Allah deungon ureueng, deungon aneuk-aneuk murid ureueng nyan. Abu Lueng Angen, aneuk murid Abon Samalanga. Di saat hana lé Abon Samalanga, soe nyang penerus? Abu Lueng Angen. Jinoe hana lé Abu Lueng Angen, soe nyang penerus? Abu Paya Pasi. Abi keutua umum. Ureueng nyan di yub jinoe. Na sama ureueng nyan ngon Abu Lueng Angen? Hana sama. Na sama Abu Paloh Gadeng ngon Walidi? Hana. Sungguh sangat brat untuk taseutôt ureueng peugantoe dari ureueng nyan. Maka geutanyoe meudoa bak malam nyoe bak Allah. Seumoga ureueng nyan ban bandum neupeupanyang umu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ci beuet jaroe. Beuet jaroe, bèk lé meulamun. Beuet jaroe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعصيات وأسبابها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا ولمشايخنا ولأصحاب الحقوق علينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.